မႂ်ႇသုင်ပီႈၼွင်ႉၽူႈပၼ်ႁႅင်း သိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇ သျၢၼ်းမီႇတီႇယႃႇ ၶဝ်တင်းသဵင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႅၼ်ႈယၢမ်းၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 20 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 11 2025 ၼႆၶႃႈ။ ပုၼ်ႈတႃႇၼႂ်းလၢႆးၵၢၼ်ၶၢဝ်ႇၶႃႈ တွၼ်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ တေဢဝ်တင်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းပႃးလွင်ႈ သိုၵ်းတဢၢင်း TNLA တေဢွၼ်ဢဝ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၶိုၼ်းၶဝ်ႈမႃးဢဝ်တီႈယူႇ ၼႂ်းမိူင်းၵုတ်ႈလႄႈမိူင်းမိတ်ႈယဝ်ႉသေလႄႈ တၢင်းၽၢႆႇသိုၵ်းလွႆၶဝ် ၸင်ႇတေထွႆသိုၵ်းဢွၵ်ႇ မိူင်းၵုတ်ႈလႄႈမိူင်းမိတ်ႈ ၼႆၶႃႈ။ တေဢဝ်တင်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၼႆႉသေၵေႃႈ မႃးၽၢၵ်ႇတွၼ်ႈပၼ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵႂႃႇ ၼႆၶႃႈ။ ၼႂ်းဝူင်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈႁၼ်ၶၢဝ်ႇၵၢၼ်သိုၵ်း AFP ၶဝ်ဢွၵ်ႇဝႆႉဝႃႈ တီႈၼႂ်းမိူင်းၵုတ်ႈလႄႈမိူင်းမိတ်ႈၼၼ်ႉ ယူႇတီႈတၢင်းတပ်ႉသိုၵ်းပလွင် TNLA ၶဝ်သေလႄႈ တေဢွၼ်ဢဝ်တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် ၶဝ်ႈဢဝ်တီႈယူႇ ၼႂ်းသွင်ၸႄႈဝဵင်းယဝ်ႉ ၸင်ႇၵွႆႈထွႆသိုၵ်းဢွၵ်ႇပၼ် ၼႆၶႃႈ။ ပေႃးထိုင်မႃးၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 30 လိူၼ်ၼူဝ်ႇဝႅမ်ႇပႃႇ လႄႈ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 1 လိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇ ၼႆႉၼေႃႈ ဢၼ်တေထိုင်မႃးၼႆႉ ယူႇတီႈတၢင်းၽၢႆႇတပ်ႉသိုၵ်းတဢၢင်း TNLA တေႁွင်ႉဢဝ်ၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈသေလႄႈ ၶိုၼ်းၶဝ်ႈတီႈယူႇ ၼႂ်းဝဵင်းမိူင်းၵုတ်ႈလႄႈမိူင်းမိတ်ႈသေယဝ်ႉ ၸင်ႇၵွႆႈထွႆထွၼ်သိုၵ်းဢွၵ်ႇပၼ်ၼႆ လႅင်ႇၶၢဝ်ႇသိုၵ်းၶဝ်လၢတ်ႈၵႂႃႇ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 16 လိူၼ်ၼူဝ်ႇဝႅမ်ႇပႃႇ ဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ ၼွၵ်ႈလိူဝ်သေၼၼ်ႉၵေႃႈ လႆႈႁၼ်မီးၶၢဝ်ႇဢွၵ်ႇမႃးထႅင်ႈဝႃႈ ၼႂ်းၽွင်းၶၢဝ်းယၢမ်းဢၼ်တပ်ႉသိုၵ်းပလွင် TNLA ၶဝ်ႁွင်ႉဢဝ်ၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် ၶဝ်ႈမႃးဢဝ်တီႈယူႇ ၼႂ်းဝဵင်းမိူင်းၵုတ်ႈၼၼ်ႉ ယူႇတီႈတၢင်းၽၢႆႇၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ PDF ၶဝ် ၵူႈမူႇၵူႈၸုမ်းၼၼ်ႉ တိုၼ်းဝႃႈဢမ်ႇမီးသုၼ်ႇသၢၼ်ၶတ်းႁႄႉႁၢမ်ႈသင်ၼႆ လႅင်ႇၶၢဝ်ႇသိုၵ်းၶဝ်လၢတ်ႈပႃးဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ သိုၵ်းပလွင် TNLA ၶဝ်ၼႆႉ တေလႆႈႁွင်ႉဢဝ်တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် ၶိုၼ်းၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းဝဵင်းမိူင်းၵုတ်ႈသေလႄႈ မိူင်းမိတ်ႈ ၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆ။ သိုၵ်းလွႆ TNLA ၶဝ် ဢမ်ႇၶႂ်ႈႁႂ်ႈၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ PDF ဢၼ်မီးဝႆႉၼႂ်းမိူင်းၵုတ်ႈလႄႈမိူင်းမိတ်ႈၼၼ်ႉ ယႃႉလူႉပႅတ်ႈၽႅၼ်ၵၢၼ်ၶဝ်လႄႈ ၶဝ်ၸင်ႇမႃးပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၼႄလွင်ႈတၢင်းမၼ်းၸိူင်ႉၼႆ ၼႆၶႃႈ။ ၼွၵ်ႈလိူဝ်သေၼၼ်ႉၵေႃႈ တီႈၼိူဝ်သဵၼ်ႈတၢင်းလူင် ဝဵင်းပၢင်ႇဢူး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ မိူင်းၵုတ်ႈၼၼ်ႉလႄႈသင် သဵၼ်ႈတၢင်းၶွႆႈမိူင်းတႆး ၸိူဝ်းၼႆႉလႄႈသင် ၽၢႆႇ TNLA လႄႈတင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉ ပိုတ်ႇဝႆႉလုမ်းၵပ်းသၢၼ်ၶဝ်ဝႆႉ တင်းသွင်မူႇသွင်ၸုမ်းဝႆႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၶဝ်လႅပ်ႈတေတေႃႉသူင်ႇလတ်းၽၢၼ်ႇလုမ်းၵပ်းသၢၼ် ၸိူဝ်းၼႆႉၵူၺ်းၶႃႈ။ တေႁွင်ႉၶဝ်မႃးဢဝ်တီႈယူႇၼႂ်းမိူင်းၵုတ်ႈလႄႈမိူင်းမိတ်ႈသေ တေႃႉသူင်ႇပၼ်ထိုင်လုမ်းၵပ်းသၢၼ် ဢၼ်ပိုတ်ႇဝႆႉတီႈမိူင်းၵုတ်ႈ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 2 လိူၼ်ၼူဝ်ႇဝႅမ်ႇပႃႇၼၼ်ႉယူႇ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉၵူၺ်းၼင်ႇၵဝ်ႇ ၽွင်းဢၼ်သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA ၶဝ် တေဢဝ်ဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈ ဢၢပ်ႈပၼ်ၶိုၼ်းၼႂ်းမိုဝ်းၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA ၶဝ် လႆႈဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈပၼ်သဵၼ်ႈတၢင်းတပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်သေလႄႈ ၸင်ႇၵွႆႈႁွင်ႉဢဝ်တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၶဝ်ႈမႃးယူႇသဝ်းၼႂ်းဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈၽွင်းၼၼ်ႉ ၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၶဝ် လၢႆမူႇလၢႆၸုမ်း လႆႈႁၼ်ယူႇသေတႃႉၵေႃႈ ၵူၺ်းၵႃႈ ၶဝ်ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းသင်လႆႈ ၼႆၶႃႈ။ တေႃႈၼင်ႇၼၼ်ၵူၺ်းၼင်ႇၵဝ်ႇ တီႈၼႂ်းဝဵင်းမိူင်းၵုတ်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၵ်ႉသမ်ႉဝႃႈ သိုၵ်းပလွင် TNLA ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉဝႃႈ ဝၢႆးသေၵိုတ်းတိုၵ်းၵၼ်တင်းၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈယဝ်ႉ တေထွၼ်သိုၵ်းဢွၵ်ႇပၼ်ၼႆသေတႃႉ ၵူၺ်းၵႃႈ ယူႇတီႈၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ PDF ၶဝ် လၢႆမူႇလၢႆၸုမ်း ႁူမ်ႈၵၼ်ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ်မိူင်းၵုတ်ႈ တေဢမ်ႇတူၵ်းၵႂႃႇတႂ်ႈမိုဝ်းတပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼၼ်ႉ တေႁူမ်ႈႁွမ်းၵၼ်သေလႄႈ ၵႅတ်ႇၶႄႁႄႉၵင်ႈဝႆႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈဢၼ်တပ်ႉသိုၵ်းပလွင် TNLA ၶဝ် တေႁွင်ႉဢဝ်တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶိုၼ်း ၶဝ်ႈမႃးဢဝ်တီႈယူႇၼႂ်းဝဵင်းမိူင်းၵုတ်ႈၼၼ်ႉ တေႃႇထိုင်ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၽၢႆႇသိုၵ်းပလွင် TNLA ၶဝ် ဢမ်ႇလႆႈငူပ်ႉငီႉလႄႈ တွင်ႈထၢမ်ၵၢင်ၸႂ်တီႈၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ PDF ၶဝ်သင် သေၸိူဝ်ႉသေပိူင် ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ TNLA ဢွၼ်ဢဝ်တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၶဝ်ႈမႃးတီႈမိူင်းၵုတ်ႈၼၼ်ႉ ၸင်ႇတေပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်တင်းၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၶဝ်ႁိုဝ် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၽူႈၶဝ်ႈၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ PDF မိူင်းၵုတ်ႈ ဢၼ်ဢမ်ႇၶႂ်ႈဢွၵ်ႇၸိုဝ်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈလႆႈယူႇၼႂ်းငဝ်းလၢႆးဢၼ်ယၢပ်ႇၽိုတ်ႇယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ ၽၢႆႇၼိုင်ႈၵေႃႈပဵၼ်ဢူၺ်းလီႁဝ်းၶႃႈ ထႅင်ႈၽၢႆႇၼိုင်ႈသမ်ႉပဵၼ်တပ်ႉသိုၵ်းမိၵ်ႉသႃႇ ၸိူင်ႉၼႆ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ၸွင်ႇတေပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းလႆႈႁိုဝ် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ လၢတ်ႈၼႄငဝ်းလၢႆးမၼ်းယၢပ်ႇဝႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၶႃႈထၢင်ႇတႄႉၵေႃႈ မၼ်းဢိင်ၼိူဝ်ငဝ်းလၢႆးဝၼ်းၼၼ်ႉတင်းမူတ်းၵူၺ်း ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ မိူၼ်ၼၼ်ၵူၺ်းၼင်ႇၵဝ်ႇ တီႈၼႂ်းဝဵင်းမိူင်းမိတ်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ယူႇတီႈတၢင်းတပ်ႉသိုၵ်းၶၢင် KIA ၶဝ်လႄႈတင်း PDF ၶဝ် တပ်ႉပွင်းၸု KIA လႄႈတင်း PDF ၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ လႆႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉဝႃႈ တေဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈသေလႄႈ ၵႅတ်ႇၶႄႁႄႉၵင်ႈဝႆႉ ဝဵင်းမိူင်းမိတ်ႈႁႂ်ႈလႆႈယူႇၼႆၶႃႈ။ ယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈငဝ်းလၢႆးၵၢၼ်သိုၵ်းသုၵ်ႉယုင်ႈဝႆႉလႄႈ ၵူၼ်းမိူင်းၵုတ်ႈၵမ်ႈပႃႈၼမ် ဢွၼ်ၵၼ်ၶၢႆႉပၢႆႈဢွၵ်ႇၵႂႃႇ တေၵိုတ်းယူႇမွၵ်ႈ 25 ဝၢၵ်ႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၵူၺ်း တေပဵၼ်ၵူၼ်းဢၼ်ၶုတ်းသႅင်လႄႈ ၵူၼ်းထဝ်ႈ ၵူၼ်းၸိူဝ်းဢမ်ႇမီးငိုၼ်းတွင်းတႃႇပၢႆႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၵူၺ်း ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ တႄႇၸဵမ်မိူဝ်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် ၶိုၼ်းၵုမ်းၵမ်လႆႈၶိုၼ်း ဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈ ၼွင်ၶဵဝ် ၵျွၵ်ႉမႄး သီႇပေႃႉ ဢၼ် TNLA လႄႈတင်း MNDAA ၶဝ် ႁုပ်ႈသိမ်းလႆႈဝႆႉ မိူဝ်ႈၽွင်းၽႅၼ်ၵၢၼ်ယၢင်ႈသိုၵ်း 1027 ၼၼ်ႉ တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် တီႉယွပ်းၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ၸိူဝ်းဢၼ်ၵမ်ႉထႅမ် TNLA လႄႈ PDF ၼၼ်ႉ ဢမ်ႇထၢတ်ႇဝႆႉသေလႄႈ ပိၵ်ႉဢိုတ်းဝႆႉ ႁိူၼ်းယေးလႄႈ တီႈယူႇတၼ်းသဝ်း သႃႇသၼႃႇ ၸိူဝ်းၼႆႉလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်းၵုတ်ႈၶဝ် မႆႈၸႂ်ၸွမ်းဝႆႉထႅင်ႈ လွင်ႈၼိုင်ႈယူႇၼႆၶႃႈ။ သင်ဝႃႈငဝ်းလၢႆးမၼ်း မိူၼ်ၼင်ႇသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA ၶဝ် ဢဝ်ဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈ ဢၢပ်ႈပၼ်ၶိုၼ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼၼ်ႉ ပေႃးၼႆၸိုင် ၸွင်ႇ PDF လၢႆမူႇလၢႆၸုမ်းၼၼ်ႉ သၢၼ်ၶတ်းလႆႈယူႇတႄႉတႄႉလႄႈ ယူႇတီႈ KIA လႄႈတင်း PDF ၸိူဝ်းဢၼ်ယၢမ်ႈႁူမ်ႈတွႆႇၵၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၸွင်ႇသမ်ႉၸၢင်ႈတေလူင်းမိုဝ်းၵႅတ်ႇၶႄႁႄႉၵင်ႈမိူင်းမိတ်ႈလႄႈ ယူႇႁိုဝ်ၼႆၼၼ်ႉ ထုၵ်ႇလီ ပၵ်းတႃပႂ်ႉတူၺ်းၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ထႅင်ႈယူႇၼႆၶႃႈ။ ၽၢႆႇၼိုင်ႈတၢင်းၼိုင်ႈၵေႃႈ ဝၢႆးသေငဝ်ႈငုၼ်းၵုမ်းၵမ်ယၼ်ႇသိုၵ်း ၸဵင်ႇႁွင်ႇဝၼ်းဢွၵ်ႇ ၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈ လူၺ်ႈၶေႃႈတူၵ်းလူင်းၵိုတ်းတိုၵ်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ ၼႂ်းလိူၼ်ၼူဝ်ႇဝႅမ်ႇပႃႇၼႆႉၵူၺ်း။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၸီႉသင်ႇႁႂ်ႈသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA ဢၼ်ပၵ်းသဝ်းဝႆႉႁိမ်းႁွမ်းၽၢႆႇၼွၵ်ႈဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈၼၼ်ႉ ထွႆၶၢႆႉဢွၵ်ႇပၼ်လႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈသွင်ၽၢႆႇလႆႈၶဵင်ႇၶႅင်ၵၢၼ်သိုၵ်းၵၼ်ဝႆႉႁၢဝ်ႈႁႅင်းလႄႈ တင်းသွင်ၽၢႆႇၶဵင်ႇဢိုတ်းၶူဝ်သီႇပေႃႉလႄႈ ၶူဝ်လႃႈသဵဝ်ႈလႄႈ ဢၼ်ၵွင်ႉၵၢႆႇၸူးၵၼ်တင်းဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈၸူဝ်ႈၶၢဝ်းၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ တၢင်းၽၢႆႇ TNLA ၶဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ မီးၽႅၼ်ၵၢၼ်တႃႇတေဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈပၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ ႁၢၼ်ႉတေႃႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ပေႃးမိူဝ်းယူႇသဝ်းလႆႈ ၼႂ်းဝဵင်းမိူင်းၵုတ်ႈလႄႈ ၼႂ်းဝဵင်းမိူင်းမိတ်ႈၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ တေႁဵတ်းႁႂ်ႈတၢင်းၽၢႆႇတပ်ႉသိုၵ်းၶၢင်လႄႈ တင်း PDF ၶဝ်တႄႉၵေႃႈ ဝူၼ်ႉယၢပ်ႇၶၢၼ်ၸႂ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပိူင်ၼိုင်ႈၵေႃႈပဵၼ်ဢူၺ်းလီ ပိူင်ၼိုင်ႈၵေႃႈပဵၼ်ၽူႈၶဵၼ်ၼၼ်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၶႃႈယုမ်ႇယမ်ဝႃႈ တၢင်းၽၢႆႇၸုမ်း PDF ၶဝ်ၵေႃႈ တေဢမ်ႇပိုတ်ႇၼႃႈသိုၵ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၽွင်းဢၼ် TNLA ၶဝ် ႁေႃႈၸုမ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ႈမိူဝ်းၼႂ်းဝဵင်းမိူင်းၵုတ်ႈလႄႈ မိူင်းမိတ်ႈယူႇၼႆၶႃႈ။ သိုပ်ႇသေၼႆႉၶႃႈ ၶိုၼ်းမႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းဝႆႉလွင်ႈ ၵူၼ်းၼုမ်ႇထၼုလႄႈ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇထၼု ႁူမ်ႈၵၼ်ၶွတ်ႇၽွတ်ႈၶွင်ႇသီႇဢွၼ်ႁူဝ်ၸၢဝ်းၶိူဝ်းထၼုၼႆၶႃႈ။ ၸုမ်းၵူၼ်းၼုမ်ႇၸၢဝ်းၶိူဝ်းထၼု ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇမိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 14 လိူၼ်ၼူဝ်ႇဝႅမ်ႇပႃႇၼၼ်ႉဝႃႈ ၵူၼ်းၼုမ်ႇထၼုလႄႈ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇထၼု ႁူမ်ႈၵၼ်တေၶွတ်ႇၽွတ်ႈၶွင်ႇသီႇ တႃႇဢွၼ်ႁူဝ်ၸၢဝ်းၶိူဝ်းထၼုၼႆၶႃႈ။ တႃႇတေၽေႃႇၼမ်ႉၼႄတူဝ် ၵေႃႇတင်ႈလႆႈၶွင်ႇသီႇဢွၼ်ႁူဝ်ၸၢဝ်းၶိူဝ်းထၼုၼၼ်ႉ လႆႈၶွတ်ႇၽွတ်ႈပႃးၵေႃႇမတီႇၽၢႆႇဢွၼ်ႁူဝ်ႁဵတ်းသၢင်ႈၵၢၼ်ငၢၼ်း ဢၼ်ပႃးတူဝ်တႅၼ်းလၢႆမူႇလၢႆၸုမ်း တႃႇၸဵတ်းၵေႃႉ ၼႂ်းပၢင်ၵုမ်ၸုမ်းၵူၼ်းၼုမ်ႇထၼုၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၽူႈၶဝ်ႈႁူမ်ႈပၢင်ၵုမ်ၵူၼ်းၼုမ်ႇထၼုၵေႃႉၼိုင်ႈလၢတ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေၶွတ်ႇၽွတ်ႈၶွင်ႇသီႇဢၼ်တေဢွၼ်ႁူဝ်ႁဵတ်းသၢင်ႈ ၵၢမ်ႇၵႅမ်ႇမႃႇတူဝ်ၵဝ်ႇ တႃႇပိုၼ်ႉတီႈႁဝ်းၶႃႈမိူဝ်းၼႃႈ ႁႂ်ႈပေႃးပဵၼ်မႃး ၸိူင်ႉၼၼ်ၼၼ်ႉ ႁဝ်းၶႃႈတင်းသဵင်ႈတႅပ်းတတ်းလႆႈၸႂ်ၵၼ်ဝႃႈ တေဢွၼ်ၵၼ်ႁဵတ်းသၢင်ႈၵႂႃႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ တီႈၼႂ်းပၢင်ၵုမ်ၼၼ်ႉ လႆႈၶွတ်ႇၽွတ်ႈၵေႃႇမတီႇ တႃႇတေႁဵတ်းသၢင်ႈၸွမ်းၶေႃႈတႅပ်းတတ်းၼၼ်ႉသေလႄႈ မၵ်းမၼ်ႈပၼ်ပုၼ်ႈၽွၼ်းၼႃႈၵၢၼ်မုၵ်ႉၸုမ်းၵၼ်ၵႂႃႇၼႆၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈမီးမႃးၶွင်ႇသီႇဢွၼ်ႁူဝ်ထၼုယဝ်ႉၵေႃႈ ပေႃးၼႆၸိုင် ပဵၼ်လွင်ႈလီလႆႈႁူမ်ႈၸူမ်းယူႇ။ တၢင်ႇၸၢဝ်းၶိူဝ်းၶဝ်ၵေႃႈ ၶွတ်ႇၽွတ်ႈၶွင်ႇသီႇသေလႄႈ ႁူမ်ႈမိုဝ်းၵၼ်ႁဵတ်းၵၢၼ်မႃး ႁိုင်ၼၢၼ်းၼၼ်ႉယူႇဝႃႈၼႆၶႃႈ။ တီႈၼႂ်းၶေႃႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၼၼ်ႉလၢတ်ႈဝႃႈ တေႁူမ်ႈငူပ်ႉငီႉၼႂ်းၵႄႈၸုမ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းထၼုၼင်ႇၵၼ် လၢႆၽၢႆႇလၢႆပႃႈသေလႄႈ ႁဵတ်းသၢင်ႈၸွမ်းၵၼ် ယိူင်းဢၢၼ်းတႃႇၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းထၼုၵူၺ်းဢမ်ႇၵႃး တေႁူမ်ႈမိုဝ်းၵၼ်တင်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈထၼု ၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းသေလႄႈ ႁဵတ်းသၢင်ႈၵႂႃႇဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ပၢင်ၵုမ်ၵူၼ်းၼုမ်ႇထၼုၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈငဝ်းလၢႆးၵၢၼ်မိူင်းလႄႈၵၢၼ်သိုၵ်းသေ လႆႈၸတ်းႁဵတ်းၼိူဝ်ဢွၼ်ႇလၢႆးလႄႈၼႃႈလိၼ် မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵၼ်သေလႄႈ မီးၽူႈတၢင်တူဝ် 59 ၵေႃႉ ဢၼ်လုၵ်ႉလၢႆတီႈလၢႆၸႄႈဝဵင်း မိူၼ်ၼင်ႇ ယႂႃႇငၢၼ်ႇ၊ ထုင်ႉၼွင်ႁၢႆးယႃႈ၊ ၵၢတ်ႇလေႃႉ၊ တူၼ်ႈတီး၊ ၵျွၵ်ႉမႄး၊ သီႇပေႃႉ၊ ၼွင်ၶဵဝ်၊ လွၵ်ႉၸွၵ်ႇ ၸိူဝ်းၼႆႉသေလႄႈ ဢမ်ႇၵႃး မီးၵူၼ်းၼုမ်ႇတၢင်ႇၸႄႈဝဵင်း တၢင်ႇၸိုင်ႈမိူင်း ၶိုၼ်ႈႁွတ်ႈသေယဝ်ႉ မီးၸုမ်းၵူၼ်းၼုမ်ႇထၼုလႄႈ ၸုမ်းတူင်ႇဝူင်းၵူၼ်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ၸုမ်းတူဝ်တႅၼ်းၼၢင်းယိင်း တူဝ်တႅၼ်းၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇၸၢဝ်းၶိူဝ်းထၼု ၸိူဝ်းၼႆႉ ၶိုၼ်ႈႁွတ်ႈၶဝ်ႈႁူမ်ႈသေလႄႈ ႁဵတ်းသၢင်ႈၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈတူင်ႉၼိုင် တၢင်းၽၢႆႇၸုမ်းသိုၵ်းထၼုၶဝ်ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ တၢင်းၽၢႆႇၸုမ်းသိုၵ်းထၼုၶဝ်တႄႉၵေႃႈ ႁႃလၢႆးတၢင်း တႃႇတေၽွမ်ႉႁူမ်ႈၵၼ်ယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းဢၼ်ၵေႃႇတင်ႈၶိုၼ်ႈမႃးၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ၶွင်ႇသီႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ တႃႇတေပဵၼ်တူဝ်တႅၼ်း တွၼ်ႈတႃႇၸၢဝ်းၶိူဝ်းထၼုၶဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းၼႃႈတီႈဢုပ်ႉပိူင်ႇထၼုၶဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈတႄႉမၼ်း တၢင်းၽၢႆႇထၼုၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ တၢင်းၽၢႆႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ ပၼ်ၼႃႈတီႈဢုပ်ႉပိူင်ႇၶဝ်မိူၼ်ၵၼ်ၼႆၶႃႈ။ ၼႂ်းၼႃႈတီႈဢုပ်ႉပိူင်ႇၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ ဢမ်ႇတၢပ်ႈတိုၵ်းဢဝ်ၵေႃႈ တၢင်းၽၢႆႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ တေယွမ်းႁပ်ႉႁႂ်ႈၶဝ်ဢုပ်ႉပိူင်ႇလႆႈႁင်းၶေႃယူႇမိူၼ်ၵၼ်ၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းၼႆႉၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၼပ်ႉယမ်ဢဝ်ၵုင်ႇမုၼ်ထိုင် ပီႈၼွင်ႉၽူႈၵမ်ႉထႅမ်ပၼ်ႁႅင်းၶဝ်တင်းသဵင်ႈယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၼပ်ႉယမ်ႁႅင်းၼမ်သေၶႃႈ ၸႂ်ၵေႃႈလႆႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။